ဟါလၢအဂ့ၤ, ဒီးဟါလၢအဂ့ၤ ထံၣ်လိာ်သးလၢကလံၤကျါဒီးတဘျီဒီး, ပထံၣ်လိာ်သးလၢကလံၤကျါတဘျီဒီး, ယကတဲဘၣ်ဃးလၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအတဒိကနၣ်ယွၤပှၤကညီကလုၢ်လၢကစၢ်ယွၤပာ်လီၤဝဲန့ၣ်, အဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲလီၤ. တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢတဒိကနၣ်ယွၤပှၤကညီကလုၢ်, ယွၤမၢလီၤ, ယွၤအခ့အပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အဂ့ၢ်, လီၤပျံၤကု, လီၤပျံၤဒိၣ်မးလီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်. တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအတဒိကနၣ်ယွၤပှၤကညီကလုၢ်ဘၣ်န့ၣ်, အတၢ်အိၣ်မူတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢအတဒိကနၣ်ယွၤပှၤကညီ, ပထံၣ်ဘၣ်အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်ကဒူးကဒ့ၣ်, ဒီးတဒိကနၣ်လၢယွၤမၢလီၤယွၤပှၤကညီဘၣ်န့ၣ်, ပထံၣ်ဘၣ်လၢ လွံၢ်မိၤၡ့ဆၢဒိၣ် 16 န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢ ပှၤလ့ၤဝံဖိသ့ၣ်တဖၣ်, လွံၢ်မိၤၡ့ 16 န့ၣ် နမ့ၢ်ဖးဝဲန့ၣ် နကကွၢ်ဝဲအိၣ်ဝဲဖျါဖျါလီၤ. ဒီးတဆၢဒိၣ်န့ၣ် ယကတဲလၢတိၢ်ကီၢ်လီၤ. အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ထီဒါဝဲဒၣ် ပှၤကိးလၢပှၤစီဆှံ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အအိၣ်ဒီးတၢ်ပာ်ထီၣ်ထီအသး, ပထံၣ်ဘၣ်လၢအဆၢဖိ 3 န့ၣ်နီၣ်, လွံၢ်မိၤၡ့ဆၢဒိၣ် 16 ဆၢဖိ 3 န့ၣ် တဲဝဲဒ်အံၤ, ဒီးအိၣ်ဖှိၣ်ရိဖှိၣ်ထီဒါစီၤမိၤၡ့ဒီးစီၤအၤဟရိၣ်, ဒီးစံးဘၣ်အီၤ, အါလံလၢသုဂီၢ်လံ, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ပှၤအိၣ်ဖှိၣ်ခဲလၢာ်န့ၣ်မ့ၢ်ပှၤစီဆှံကိးဂၤဒဲး, ဒီးယွၤအိၣ်လၢအကျါ, တဲဝဲယွၤအိၣ်လၢအကျါဒီး, ယွၤအိၣ်လၢအကျါလီၤ. ဒီးသုပာ်ထီၣ်ထီသုသးလၢယွၤအတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ်ဘၣ်မနုၤလဲၣ်. ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ပှၤစီဆှံ 200 ဘျဲၣ် ပာ်ထီၣ်ထီသးလၢယွၤအတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အဖီခိၣ်, ဒီးမ့ၢ်သုဘၣ်မနုၤလဲၣ်. အဃိန့ၣ်, စီၤမိၤၡ့နၢ်ဟူဝဲဒၣ်တဘျီဃီန့ၣ် ဆၢဖိ 4, စီၤမိၤၡ့ထိၣ်လီၤပှီၢ်အသးလီၤ. ဒီးပထံၣ်ဘၣ်လၢအဆၢဖိ 19 န့ၣ်နီၣ်. အဆၢဖိ 19 န့ၣ်, အဆၢဖိ 19 န့ၣ်, ဒီးစီၤကိရးဒုးအိၣ်ဖှိၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ခဲလၢာ်ဒီးထီဒါအီၤ, စီၤကိရးအသးကလၤနီၣ်, စီၤကိရးအသးကလၤန့ၣ်, အထီဒါဝဲ, စီၤကိရးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ် အတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ခဲလၢာ်ထီဒါအီၤဆူတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အဒဲကျဲစၢၤ, ဒီးယွၤအသးကလၤ, ယွၤအလၤကပီၤဖျါထီၣ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ခဲလၢာ်အမဲာ်ညါလီၤ. ဒီးယွၤကတိၤတၢ်လၢဆၢဖိ 20 န့ၣ်, လွံၢ်မိၤၡ့ဆၢဒိၣ် 16 ဆၢဖိ 20 န့ၣ်, ဒီးယွၤကတိၤတၢ်ဒီးစီၤမိၤၡ့ဒီးစီၤအၤဟရိၣ်စံးဝဲဒၣ်, မၤလီၤဖးသုသးဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အံၤအအိၣ်, မၤလီၤဖးသုသးဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အံၤအအိၣ်ဒ်သိး ယကဒုးတၢ်အီၣ်ကွံာ်အီၤသတူၢ်ကလာ်တက့ၢ်, တဲဝဲ. အဃိန့ၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢတဘၣ်ကစၢ်ယွၤအသးဘၣ်န့ၣ်, ကစၢ်ယွၤတဲဘၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအထီဒါကစၢ်ယွၤ, ပှၤမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤအဒိၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်အဝဲ, အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဂၤ 200 ဘျဲၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအတဒိကနၣ်စီၤမိၤၡ့ကလုၢ်ဘၣ်, စီၤအၤဟရိၣ်ကလုၢ်ဘၣ်. အဝဲသ့ၣ်မ့ၢ်ပှၤစီဆှံ, အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်ပာ်ထီၣ်ထီသး, အဝဲဒိၣ်စိန့ၢ်စီၤမိၤၡ့, အဲၣ်ဒိးဒိၣ်စိန့ၢ်စီၤမိၤၡ့, ဒီးတကးဒံးဘၣ် အဲၣ်ဒိးဒိၣ်စိန့ၢ်ယွၤအတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်. အဃိန့ၣ် ကစၢ်ယွၤတဲဘၣ်စီၤမိၤၡ့ဒ်လဲၣ်, ဟးထီၣ်ကွံာ်လၢပှၤသ့ၣ်တဖၣ်အကျါ. အဃိန့ၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်မ့ၢ်တဒိကနၣ်ကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤဒၣ်လဲာ် ထံၣ်ဝဲလၢကစၢ်ယွၤအဂ့ၢ်တမၤဃုာ်တၢ်ဒီးအဝဲ, ကစၢ်ယွၤအဂ့ၢ်တကြံဒီးအဝဲသ့ၣ်တၢ်အိၣ်မူဘၣ်, တတူၢ်လိာ်အဝဲသ့ၣ်တၢ်ဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်ယံၤဘၣ်, တတူၢ်လိာ်အဝဲသ့ၣ်တၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်အဃိန့ၣ်, လၢကစၢ်ယွၤအမဲာ်ညါန့ၣ် ကစၢ်ယွၤသးဘၣ်အၢအဃိန့ၣ် တဲဝဲ ယွၤကတိၤတၢ်ဒီးစီၤမိၤၡ့န့ၣ် မၢဟးထီၣ်ဝဲလၢ ဖဲန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢအဆၢဖိ 20 န့ၣ်, ဒီးယွၤကတိၤတၢ်ဒီးစီၤမိၤၡ့ဒီးစီၤအၤဟရိၣ်စံးဝဲဒၣ်, မၤလီၤဖးသုသးဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အံၤအအိၣ်ဒ်သိး ယကဒုးတၢ်အီၣ်ကွံာ်အီၤသတူၢ်ကလာ်တက့ၢ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ကစၢ်ယွၤတဲနီၢ်ဆိလၢအကစၢ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဝဲ, ကစၢ်ယွၤတဲနီၢ်ဆိလၢအကစၢ်လၢမၤလီၤဖးသုသး, ကစၢ်ယွၤထံၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်လၢယွၤအပှၤကညီစီၤမိၤၡ့အိၣ်ဒီးစီၤအၤဟရိၣ်, တဘၣ်အိၣ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအဘၣ်အၢသ့ၣ်တဖၣ်တဂ့ၤ, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအိၣ်ဒီးတၢ်ပာ်ထီၣ်ထီသး, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအဒိၣ်န့ၢ်ကစၢ်ယွၤန့ၣ် တဘၣ်အိၣ်လၢအပူၤတဂ့ၤ. ပထံၣ်ဘၣ်ဖဲတၢ်အိၣ်ဖှိၣ် ပှၤမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤလၢအအဲၣ်ဒိးဒိၣ်စိန့ၢ်ကစၢ်ယွၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဒိကနၣ်ဝဲ ကစၢ်ယွၤပျၢ်လီၤဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤဘၣ်. အိၣ်ဒီးတၢ်ပာ်ထီၣ်ထီသးဖဲအံၤ, အဃိန့ၣ် ကစၢ်ယွၤတဲဟးထီၣ်က့ၤတဘျီဃီလၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ, တစှၤဘၣ်ပှၤကညီ, အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ, အဃိန့ၣ် ပဘၣ်ဆိကမိၣ်ဂ့ၤ, ပကွၢ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ် ပမၤကစၢ်ယွၤအတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်န့ၣ် ပမၤဒ်လဲၣ်. တမ့ၢ်လၢပဟ့ၣ်အီၤလၢ ပဟ့ၣ်တၢ်ပှ့ၤဘၣ်, ပှၤလၢအဟ့ၣ်တၢ်ပှ့ၤန့ၣ်မ့ၢ်ယ့ၣ်ၡူးလီၤ. အဃိန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢ ကစၢ်ယွၤထံၣ်လီၤမး ကစၢ်ယွၤတဲဘၣ် ယွၤအခ့အပှၤစီၤမိၤၡ့ဒီးစီၤအၤရိၣ်မးန့ၣ်, မၢဟးထီၣ်ကွံာ်န့ၣ် နဆိကမိၣ်ဝဲဒ်လဲၣ်. လီၤန့ၣ် ဟံးတၢ်နီတမံၤတဂ့ၤ တဲဝဲဒၣ်. ဒီးယွၤကတိၤတၢ်ဒီးစီၤမိၤၡ့လၢအဆၢဖိ 23, 24 န့ၣ်, စံးဝဲဒၣ် ကတိၤတၢ်ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဒီးစံးဘၣ် ဟးထီၣ်ကွံာ်လၢ တၢ်ဝးတရံးစီၤကိရးဒီး စီၤဒၤသၣ်ဒီးစီၤအဘံရးအဒဲတက့ၢ် တဲဝဲ မၢဟးထီၣ်တဘျီဃီလီၤ. လၢအဆၢဖိ 26 န့ၣ် တဲဝဲ, ဒီးကတိၤတၢ်ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ် ဒီးစံးဝဲဒၣ်, ဟးထီၣ်ကွံာ် လၢ်လၢပှၤအၢတဖၣ်အံၤအဒဲတက့ၢ်, ဒီးထိးအတၢ်နီတမံၤတဂ့ၤ. ဝါ ကစၢ်ယွၤထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢကိးလၢပှၤအၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ် တကိးလၢပှၤဂ့ၤတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢသ့ၣ်တဖၣ် ယအဲၣ်ဒိးထံၣ်ပလီၢ်သု အဝဲတဲဒၣ်တပှၤလၢမုၢ်မဆါတနံၤညါလီၤ. ကစၢ်ယွၤတဲဝဲဒၣ်တပှၤလၢမုၢ်မဆါတနံၤညါလီၤ. ပဖးလၢစီၤမိၤၡ့ယိာ်န့ၣ် အခဲအံၤသးကလၤသ့ၣ်တဖၣ်မၤတၢ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အပူၤ လၢပကထံၣ်အီၤလၢ ကစၢ်ယွၤကတိၤတၢ်ဒီးပှၤခဲအံၤ, ပဖးကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါန့ၣ် ကစၢ်ယွၤကတိၤဆၢခီဖျိတၢ်လၢပှၤ ပဝဲဒၣ်ကိးဂၤဒဲးလီၤ. အဃိန့ၣ် ဒီးကတိၤတၢ်ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ် ဒီးစံးဝဲဒၣ် ဟးထီၣ်ကွံာ် လၢ်လၢပှၤအၢတဖၣ်အံၤအဒဲ, နဘၣ်ဟးထီၣ်ကွံာ်, ပှၤအၢ, တမ့ၢ်ပှၤဂ့ၤဘၣ်, ကစၢ်ယွၤမးတတဲလၢအဂ့ၤဘၣ်, ဒီးထိးအတၢ်နီတမံၤတဂ့ၤ. သုကဘၣ်တၢ်အီၣ်ကွံာ်ဘၣ်ဖုးသုလၢ တၢ်ဒဲးဘးခဲလၢာ်အပူၤလီၤ. ပှၤ အဃိန့ၣ် ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်ထီဒါကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤ အတၢ်စံးတၢ်ကတိၤ, ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်ကအုကစွါ, ခီဖျိလၢတဒိကနၣ်ကစၢ်ယွၤ, စီၤမိၤၡ့ပျၢ်လီၤ, ကစၢ်ယွၤပျၢ်လီၤစီၤမိၤၡ့ဒီးစီၤအၤရိၣ်တဒိကနၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်, အဝဲသ့ၣ်ကစၢ်ယွၤထံၣ်ဝဲတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤလၢ ကစၢ်ယွၤမဲာ်ညါန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤအၢပှၤသီခဲလၢာ်လီၤ. တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤအၢသီခဲလၢာ်, ထိးတၢ်, ထိးအကျိၣ်အစ့ဂ့ၤ, ထိးတၢ်နီတမံၤဂ့ၤ, ဟံးတၢ်နီတမံၤဂ့ၤ, ဟးထီၣ်ကွံာ်လၢအပူၤတဘၣ်အိၣ်ဂ့ၤ, သုမ့ၢ်အိၣ်န့ၣ်သုကသံအဃိန့ၣ်, အဃိန့ၣ် အဝဲန့ၣ်တဲ ကစၢ်ယွၤတဲခီဖျိတၢ်ဒီးပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်လၢမုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤ, အဃိန့ၣ် ကစၢ်ယွၤအတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်န့ၣ် ပဘၣ်လဲၤလၢကစၢ်ယွၤ ပဘၣ်ဒိကနၣ်ဝဲဒၣ် ပနီၢ်သးမိၢ်ပၢ်ကလုၢ်. ဒီးပထံၣ်ဘၣ်လၢအံၤန့ၣ်, လၢ 28 န့ၣ်, ဒီးစီၤမိၤၡ့စံးဝဲဒၣ်, လၢအဝဲအံၤ သုကသ့ၣ်ညါလၢယမ့ၢ်ယွၤလၢအမၢလီၤယၤ ဒ်သိးယကမၤတၢ်တဖၣ်န့ၣ်, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, တမ့ၢ်ဘၣ်ယၤလၢယသးဒၣ်ယဲဘၣ်. ကစၢ်ယွၤမၢလီၤစီၤမိၤၡ့ တမ့ၢ်ဒၣ်လၢယသးဒၣ်ယဲဘၣ် တဲဝဲ, သုကထံၣ်ဘၣ်တၢ်ကမၤသးန့ၣ်, တၢ်လၢယတဲ တၢ်လၢယမၤန့ၣ် တမ့ၢ်ဒၣ်လၢယသးဘၣ်, ယသးဒၣ်ယဲဘၣ်, ပှၤတဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်သံဒ်ပှၤခဲလၢာ်သံဝဲအသိး, ဒီးတၢ်မ့ၢ်အိၣ်သကိးအီၤဒ်တၢ်အိၣ်သကိးပှၤခဲလၢာ်အသိးဒီး, ယွၤတမၢလီၤဘၣ်ယၤဘၣ်. တဲဝဲ, မ့မ့ၢ်ယွၤမ့ၢ်တ့လီၤတၢ်အသီတမံၤဒီး, ဟီၣ်ခိၣ်မ့ၢ်အဲးထီၣ်အထးခိၣ်ဒီးကယူၢ်လီၤကွံာ်အီၤ, ဟီၣ်ခိၣ်ကယူၢ်လီၤကွံာ်အီၤဒီး, ကယဲၢ်တၢ်အိၣ်ဒီးအီၤခဲလၢာ် တဲဝဲ, ဒီးအဝဲသ့ၣ် မူဝဲ လဲၤလီၤဆူပျုၤပူၤဒီး ကသ့ၣ်ညါလၢပှၤတဖၣ်အံၤမၤတရီတပါယွၤလံလီၤ. အဃိန့ၣ်, အဝဲန့ၣ်တုၤလၢအဆၢဖိအံၤန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ယူၢ်လီၤအဝဲသ့ၣ်ခဲလၢာ်လီၤ. ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအတဒိကနၣ်ကစၢ်ယွၤကလုၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတုၤကတိၤတၢ်ဒီးကတိၤ, ဒီးဖဲဆၢဖိ 31, 35 တုၤလၢ 35, 36 န့ၣ် တဲဝဲဒ်အံၤ, ဒီးတုၤကတိၤတၢ်ဒီးကတိၤတၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ်ဝံၤဒီး တၢ်မၤအသးလၢဟီၣ်ခိၣ်လၢအဖီလာ်သ့ၣ်ဖး ဒီးဟီၣ်ခိၣ်အဲးထီၣ် အထးခိၣ်တဲဝဲ, ဒီးယူၢ်လီၤကွံာ်အီၤ, ဒီးအဟံၣ်တဖၣ်, ဒီးကယဲၢ်ပှၤကညီလၢအအိၣ်ဒီးစီၤကိရး, ဒီးအစုလီၢ်ခီၣ်ခိၣ်ခဲလၢာ်, အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်, ဒီးကယဲၢ်ပှၤအိၣ်ဒီးအီၤခဲလၢာ်မူဝဲ, ဒီးပှၤအိၣ်ဒီးခဲလၢာ်မူဝဲဒီး လဲၤလီၤဆူပျုၤပူၤ, ဒီးဟီၣ်ခိၣ်ကျၢၢ်ဘၢတၢ်လၢအဖီခိၣ် ဒီးဟါမၢ်ကွံာ်ဝဲလၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အပူၤတကူၢ်သ့ၣ်လီၤ. တၢ်ဝဲဒုး, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢ လီၤပျံၤညါနီၤ, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢတဒိကနၣ်ကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤကလုၢ်, ဒီးအိၣ်ဒီးတၢ်ကအုကစွါ, ဒီးတတူၢ်လိာ်ကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤကလုၢ်န့ၣ်, ကစၢ်ယွၤတဲဝဲဒၣ်ယွၤအပှၤကညီန့ၣ် ဟးထီၣ်ဂ့ၤသုခံဂၤန့ၣ်, ဟးထီၣ်ဂ့ၤ တဘၣ်အိၣ်လၢအကျါတဂ့ၤ. စီၤမိၤၡ့ဟးထီၣ်တဘျီ, တဲဝဲထိးဘူးတၢ်နီတမံၤတဂ့ၤ, ကိးဝဲလၢပှၤအၢအတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်, မၤဘူးတၢ်နီတမံၤတဂ့ၤ, ဟံးအကတိၢ်မၤဘူၣ်နီတဘးတဂ့ၤ, ဟံးအတၢ်နီတမံၤတဂ့ၤ, ယ့ၢ် အဃိန့ၣ် လၢတဖျးမဲာ်တီၢ်ပူၤန့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ယူၢ်လီၤဝဲက့ၤလီၤ. ဒီးတုၤကတိၤတၢ်, တၢ်မၤအသးလၢဟီၣ်ခိၣ်အိၣ်လၢအဖီလာ်သ့ၣ်ဖးတဲဝဲ, ဒီးဟီၣ်ခိၣ်အးထီၣ်အထးခိၣ်ဒီးယူၢ်လီၤကွံာ်အီၤ, ဝါ ဒီးအီၣ်ကွံာ်အဟံၣ်တဖၣ်, ဒီးကယဲၢ်ပှၤလၢအအိၣ်ဒီးစီၤကိရး အစုလီၢ်ခီၣ်ခိၣ်ခဲလၢာ်လီၤ. အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဒီးကယဲၢ်ပှၤလၢအအိၣ်ဒီးအီၤခဲလၢာ် မူဝဲဒီး လဲၤဆူပျုၤပူၤ ဟီၣ်ခိၣ်ကျၢၢ်ဘၢတၢ်လၢအဖီခိၣ် ဒီးဟါမၢ်ကွံာ်ဝဲလၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ် အပူၤတကူၢ်သ့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်တၢ်မၤလိလၢမုၢ်မဆါတနံၤညါ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအတဒိကနၣ် အတအိၣ်ဒီးဝိညာဉ်ဖးက့ၤလၢယွၤအပှၤကညီဘၣ်န့ၣ် လီၤပျံၤကုၢ်လီၤ. တအိၣ်ဒီးနီၢ်သးအပၢ်, နီၢ်သးကပၢ်န့ၣ် ကဘၣ်မ့ၢ်ပှၤလၢကစၢ်ယွၤဃုထၢအီၤ ဒီးနၢ်ဟူကစၢ်ယွၤကလုၢ်, နီၢ်သးပၢ်လၢဝံ, နီၢ်သးပၢ်လၢတၢ်မၢဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လၢယွၤဃုထၢန့ၣ် လိၣ်ဘၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢတဒိကနၣ် တနၢ်ဟူကစၢ်ယွၤကလုၢ်, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢ တနၢ် အဲၣ်ဒိးလဲၤလၢအသး လဲၤတၢ်လၢအကစၢ်အဘ့ၣ်ရ့ၣ် လၢအကစၢ်ဘ့ၣ်အဃိန့ၣ် နထံၣ်ဘၣ်လီၤယၤအံၤ, ဟီၣ်ခိၣ်ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲပှၤသ့ၣ်တဖၣ်ခဲလၢာ်လီၤ. ပှၤလၢအထီဒါကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤ, ဒီးဟီၣ်ခိၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်, ကစၢ်ယွၤသးဟ့အီၤထဲလဲၣ်န့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ယူၢ်လီၤ. လၢမုၢ်မဆါတနံၤညါ ပမ့ၢ်တဲလၢတၢ်အိၣ်သးန့ၣ်, ဟီၣ်ခိၣ်မ့ၢ်တယူၢ်လီၤနၤ နတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်န့ၣ် နမ့ၢ်လဲၤတၢ်မ့ၢ်တဘၣ်ကစၢ်ယွၤအကျိၤအကျဲဘၣ်ဂ့ၤ ဟီၣ်ခိၣ်ယူၢ်လီၤနၤဒီဒူ ဟီၣ်ခိၣ်ယူၢ်လီၤနၤ ဟီၣ်ခိၣ်အလုၢ်အလၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒိၣ်စိဝဲဒၣ်လၢနတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဖိမုၣ်ဖိခွါအပူၤန့ၣ် အတသ့ၣ်ညါနီၢ်သးအဂ့ၢ်အကျိၤဘၣ်, အတသ့ၣ်ညါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီဘၣ်. ဟီၣ်ခိၣ်လူၤဘၢအီၤကိးမုၢ်နံၤဒဲး ကဲဝဲဒၣ်ဟီၣ်ခိၣ်အကုၢ်ကိးမုၢ်နံၤဒဲး ဟီၣ်ခိၣ်ဒိကနၣ်ဝဲဟီၣ်ခိၣ်တၢ်ကူၣ်သ့, ဒိကနၣ်ဝဲဟီၣ်ခိၣ်တၢ်ကူၣ်သ့, မၤပှဲၤသးဒီးဟီၣ်ခိၣ်တၢ်ကူၣ်သ့, မၤပှဲၤသးဒီး ဟီၣ်ခိၣ်တၢ်ကူၣ်သ့, ဟီၣ်ခိၣ်လုၢ်လၢ်, ဟီၣ်ခိၣ်သကဲးပဝး, ဟီၣ်ခိၣ်ယူၢ်လီၤကွံာ်အီၤခဲလၢာ် လၢကစၢ်ယွၤအတၢ်ကူၣ်သ့န့ၣ်, ကစၢ်ယွၤတဲတၢ်ဒီးအီၤဒီးနၢ်တဟူလၢၤဘၣ်, ကစၢ်ယွၤတဲတၢ်ဒီးအီၤတသ့ၣ်ညါဘၣ်, အဝဲန့ၣ်ဟီၣ်ခိၣ်ယူၢ်လီၤကွံာ်အီၤလံ. ကစၢ်ယွၤကတိၤတၢ်ဒီးအီၤဒီးတနၢ်ဟူဘၣ်, ကစၢ်ယွၤအကျိၤအကျဲ အီၤကဘၣ်အိၣ်မူဒ်လဲၣ်အီၤတသ့ၣ်ညါဘၣ်, ကစၢ်ယွၤဟဲကတိၤတၢ်ဒီးတသ့ၣ်ညါဘၣ်. အဝဲန့ၣ် မ့မ့ၢ်ဟီၣ်ခိၣ်အကလုၢ်အီၤဒုးနၢ်ဟူဝဲ, သ့ၣ်ညါဝဲတၢ်ဟီၣ်ခိၣ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီတပၤ, ဟီၣ်ခိၣ်တၢ်ကူၣ်သ့တပၤ, မ့မ့ၢ်ကစၢ်ယွၤအတၢ်ကူၣ်သ့ဘၣ်ဃးလၢ spiritual တပၤန့ၣ် တနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်အဃိန့ၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ခီဖျိလၢတနၢ်ပၢၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်ဘၣ်ယွၤအသးလၢ spiritual warfare တသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ် နီၢ်သးအဂ့ၢ်အကျိၤ, နီၢ်သးတၢ်, နီၢ်သးအဘီအမုၢ်ဘၣ်အဃိန့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်, လဲၤဝဲဒၣ်လၢလုၢ်လၢ်, လဲၤဝဲဒၣ်လၢ လူမျိုးရေး ဘာသာရေး, လဲၤဝဲဒၣ်လၢ traditional, လဲၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အဃိန့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်လီၤစၢၤလီၤသွဲၣ်, တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ခဲလၢာ်လံ. တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအမူန့ၣ် ယွၤလၤကပီၤဖျါထီၣ်လီၤ. တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအမူန့ၣ် ယ့ၣ်ၡူးမၤတၢ်လၢအပူၤလီၤ. အၤမ့ၣ်. အဃိန့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲပှၤသ့ၣ်တဖၣ်ကၠီလီၤ. မုၢ်မဆါနံၤညါ ဟီၣ်ခိၣ်ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်, ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲဒၣ်ပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်. အဃိန့ၣ် ယွၤပှၤကညီမး ကစၢ်ယွၤတဲအီၤလၢဟးထီၣ်ကွံာ်, ကစၢ်ယွၤတဲဘၣ်စီၤမိၤၡ့မး ဟးထီၣ်ကွံာ်, ထိးအတၢ် ထိးဘူးအတၢ်နီတမံၤတဂ့ၤ, ဟံးအတၢ်နီတမံၤတဂ့ၤ, ဟံးအတၢ်နီတမံၤတဂ့ၤ, ထိးဘၣ်အီၤနီတစဲးတဂ့ၤ, ထိးဘူးအီၤနီတမံၤတဂ့ၤ. လုၢ်လၢ်သကဲးသ့ၣ်တဖၣ် ပဝးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကကူးဂၤသု, ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်. ပမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤန့ၣ် ပကဘၣ်အိၣ်ဝဲလၢ, အဃိန့ၣ် ပဝဲဒၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါတၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်အတၢ်ကူၣ်သ့တဖၣ်လီၤ. ပသ့ၣ်ညါတၢ်လၢ ပှၤမ့ၢ်မၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤန့ၣ် မုၢ်မဆါနံၤညါ ပသ့ၣ်ညါတၢ်လၢ ပကဟံး certificate လီၤ. တၢ်ဝဲန့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်အလုၢ်လၢ်လီၤ. ပကသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢ ပှၤတဂၤမ့ၢ်န့ၢ် degree, ပကသ့ၣ်ညါဝဲတၢ်န့ၣ်လီၤ. အပတီၢ်ထဲန့ၣ်လီၤ. လၢပှၤကညီတဂၤကမၤကစၢ်ယွၤအတၢ်မၤန့ၣ် ကဘၣ်ဒိးန့ၢ်ဘၣ်ယွၤအသး, နကဘၣ်သ့ၣ်ညါ, နကဘၣ်ဒိးန့ၢ်ဘၣ်ကစၢ်ယွၤအတၢ်ကိးယံၤ. အဃိန့ၣ် နကဘၣ်သ့ၣ်ညါတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, ပှၤကိးဂၤဒဲးန့ၣ် ကစၢ်ယွၤတကိးလၢအတၢ်မၤဘၣ်. အဃိန့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်အလုၢ်လၢ်သကဲးပဝးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲတၢ်သ့ၣ်ညါကၠီလံ လၢဝိညာဉ်တဖၣ်န့ၣ် နၢ်တပၢၢ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်, အဃိန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢအလီၤ သးအုးဖးဒိၣ်ညါလီၤ. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤ powerful လီၤ. အဃိန့ၣ် တဲဝဲ, အဃိန့ၣ် ပှၤသ့ၣ်တဖၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ယူၢ်လီၤကွံာ်အီၤခဲလၢာ်, လၢမုၢ်မဆါနံၤညါ မ့ၢ်တဲလၢဝိညာဉ်လၢနီၢ်သးတဖၣ်န့ၣ်, ဟီၣ်ခိၣ်လုၢ်လၢ်သကဲးပဝးဒိၣ်စိဝဲဒၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ဟီၣ်ခိၣ်တၢ်ကူၣ်သ့သ့ၣ်တဖၣ် တုၤမ့ၢ် ပဒိကနၣ်အီၤအါ ပအိၣ်လၢအပူၤအါလီၤ. ပလဲၤလၢဟီၣ်ခိၣ်တၢ်သ့ၣ်ညါ, ပကဲထီၣ်အံၤဟီၣ်ခိၣ်ကုၢ်, ဟီၣ်ခိၣ်အကုၢ်ကိးမုၢ်နံၤလီၤ. အဃိန့ၣ် နမ့ၢ်အံၤဟီၣ်ခိၣ်တၢ်တခါအံၤန့ၣ်လၢယွၤအဘီအမုၢ်, အဃိန့ၣ် နမ့ၢ်ဃုထၢလၢယ့ၣ်ၡူးန့ၣ် နကကဲယ့ၣ်ၡူးကုၢ်လီၤ. နမ့ၢ်ဃုထၢလၢဟီၣ်ခိၣ်န့ၣ် နကကဲဝဲဒၣ်ဒ်သိး နမ့ၢ်မၤတၢ်မး, နမ့ၢ်မၤတၢ်မး နလီၤဟံၣ်လဲၤကတိၤ, နမ့ၢ်မၤတၢ်မး နကအီၣ်ဘၣ်, မ့မ့ၢ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အီၤဒ်တမ့ၢ်ဒံးဘၣ်, ကအိၣ်ဒၣ်ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်အဂီၢ်တဂ့ၤ, ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်, မ့မ့ၢ်ယွၤအဖိန့ၣ် ကစၢ်ယွၤလုၢ်အီၤလၢ supernatural တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ပှၤလၢအမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤတုၤလီၤတီၤလီၤဒီးတၢ်ကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤလုၢ်အီၤလီၤ. ကစၢ်ယွၤမၤဃုာ်တၢ်ဒီး ကစၢ်ယွၤလုၢ်အီၤလီၤ. ကစၢ်ယွၤပျၢ်လီၤဝဲဒၣ် မူခိၣ်ကလူး angel money လၢကဆိၣ်ဂ့ၤအီၤလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး လၢဟီၣ်ခိၣ်တၢ်သ့ၣ်ညါန့ၣ် ဘၣ်ကဲဝဲဒၣ်ဟီၣ်ခိၣ်ကုၢ်ကိးမုၢ်နံၤလီၤ. ဘၣ်မၤဝဲဒၣ်ဒ်ဟီၣ်ခိၣ်အစနံး, ဟီၣ်ခိၣ်ထံကီၢ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီ ဟီၣ်ခိၣ်အစနံးအသိး USA အစနံးအသိး, နမ့ၢ်မၤတၢ်မးနအီၣ်ဘၣ်လီၤ, နမ့ၢ်တမၤတအီၣ်ဘၣ်ဘၣ်. မ့မ့ၢ်ယွၤအဘီမုၢ်ဘၣ်န့ၣ် နတမၤတၢ်ဘၣ်ဂ့ၤ ကစၢ်ယွၤန့ၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနၤလီၤ. ကစၢ်ယွၤလုၢ်အီၣ်နၤလီၤ. ကစၢ်ယွၤမၢလီၤမူခိၣ်ကလူး, ကစၢ်ယွၤမၢလီၤမူခိၣ်ကလူး angel money, money angel, ကစၢ်ယွၤဆှၢလီၤဝဲဒၣ်မူခိၣ်ကလူး, က့မူခိၣ်ကလူး လၢကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤအိၣ်ဒ ီးလုၢ်အီၣ်ဝဲလီၤ. အဃိန့ၣ် ကစၢ်ယွၤတဘၣ်သးလၢပှၤအံၣ်စရ့လးဖိန့ၣ် ကဲကုၢ်လၢအဲၤကူပတူးဘၣ်အဃိန့ၣ် ကစၢ်ယွၤထုးဒီးလၢကုၢ်အလီၢ်. အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤထုးဒီးလၢကုၢ်အလီၢ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တအဲၣ်ဒိး, တအဲၣ်ဒိးထူၣ်ဖျဲးဒီးလၢကုၢ်အလီၢ်ဘၣ်, အဲၣ်ဒိးကဲဒၣ်ကုၢ်အတၢ်အိၣ်မူလီၤ. ကစၢ်ယွၤအဲၣ်ဒိးမၤလၢအတၢ်မၤ, ကစၢ်ယွၤအဲၣ်ဒိးလၢ အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်အဆိကမိၣ်ဝဲ ကအုကစွါဝဲ, ကအုကစွါဝဲ ထီဒါက့ၤဝဲဒၣ်စီၤမိၤၡ့ထီဒါအဃိန့ၣ် ဖဲန့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ယူၢ်လီၤက့ၤဝဲပှၤအံၣ်စရ့လးဖိ. အဃိန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်တၢ်ဒိးတဲာ်သးဝဲန့ၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ် လၢအလဲၤတၢ်ဒ်သိးဟီၣ်ခိၣ်အလုၢ်အလၢ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢမုၢ်မဆါတနံၤညါ Be careful. အဃိန့ၣ် တၢ်လၢကစၢ်ယွၤတၢ်မၤန့ၣ် ကဲဝဲဒၣ် spiritual, spiritual တၢ်မၤ, နီၢ်သးအတၢ်မၤ, နီၢ်သးအတၢ်မၤ နကကဲထီၣ်ကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤန့ၣ် နကမၤကဲထီၣ် spiritual man, spiritual နကဲ spiritual man ဒ်သိးကစၢ်ယွၤ နကကဲထီၣ် spiritual man န့ၣ် နဘၣ်ညိကွံာ်ဝဲဒၣ်တၢ်သူၣ်လီသးကွံ, နဘၣ်ညိကွံာ်ဝဲဒၣ်နတၢ်အိၣ်မူ, နဘၣ်ညိကွံာ်ဝဲဒၣ်တၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်, အဝဲန့ၣ်ကစၢ်ယွၤအသးမ့ၢ်ဟဲတုၤလီၤလၢနလိၤန့ၣ် တၢ်ပနီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တသူၣ်လီသးကွံလၢၤဘၣ်. ကစၢ်ယွၤန့ၣ် ကိးမုၢ်နံၤဒဲးမၤကဆှီထီၣ်နၤ မၤထူၣ်ဖျဲးကွံာ်နၤ တပတီၢ်ဘၣ်တပတီၢ် တပတီၢ်ဘၣ်တပတီၢ်, တုၤမ့ၢ်နရ့လိာ်သးဒီးအီၤကိးမုၢ်နံၤဒဲးန့ၣ် ထူၣ်ဖျဲးထီၣ်ကွံာ်လီၤ. ဒီးအဝဲမၤဝါထီၣ်က့ၤနၤလီၤ. မၤထူၣ်ဖျဲးထီၣ်ကွံာ်နၤလၢတပတီၢ်တပတီၢ်ကစၢ်ယွၤန့ၣ်. အဃိန့ၣ် ယတဲဒၣ်န့ၣ်, အဃိန့ၣ် ဒီးပကမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤန့ၣ် ပကဘၣ်, လံာ်စီဆှံတဲဝဲ ပဘၣ်ပူၤဖျဲးဒီးတၢ်အဲၣ်ကျိၣ်အဲၣ်စ့, နအိၣ်ယွၤအသးမ့ၢ်တဟဲနုာ်မၤတၢ်လၢနပူၤဘၣ်န့ၣ် နအိၣ်နမၤတန့ၢ်နီတဘျီဘၣ်. အဃိန့ၣ် ပှၤသူၣ်က့သးပှၢ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ပကဘၣ်ဖးလံာ်စီဆှံအီၤ ပကဘၣ်ဒုၣ်တၢ်အီၣ် ပကဘၣ်မၤတၢ်, ဒ်ပမၤကဲလဲၣ် ပကဲပှၤကညီ တၢ်တဲဒၣ်တဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဖှူလၢယွၤအအိၣ်န့ၣ်ဒီး, အမ့ၢ်ဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဖှူ ယွၤအသးမ့ၢ်လီၤလၢအလိၤန့ၣ်, အနီၢ်ကစၢ်ကထူၣ်ဖျဲးဒီး အဝဲတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် အဲၣ်ဒိးအိၣ်လၢကစၢ်ယွၤအဂ့ၢ်, အကထူၣ်ဖျဲးထီၣ်ကွံာ်လၢတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, ကထူၣ်ဖျဲးထီၣ်ကွံာ်လၢတၢ်သူၣ်လီသးကွံလၢဟီၣ်ခိၣ်, ကထူၣ်ဖျဲးထီၣ်ကွံာ်လၢဟီၣ်ခိၣ် အၤမ့ၣ်. ပှၤမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤလၢကစၢ်ယွၤတၢ်ကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, ကစၢ်ယွၤလုၢ်အီၣ်, ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤအီၤလီၤဘီလီၤမုၢ်တယၤ, အဝဲသ့ၣ်တအိၣ်မူလၢဟီၣ်ခိၣ်အ system လၢၤဘၣ်. အအိၣ်မူဝဲလၢ ကစၢ်ယွၤ အတၢ်သိၣ်တၢ်သီပူၤ, အိၣ်မူဝဲလၢကစၢ်ယွၤ အ dimension ပူၤ. အဃိန့ၣ် မ်နကနၢ်ပၢၢ်တၢ်လၢယတဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, အဃိန့ၣ် ဒ်သိးပကလဲၤလၢတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အဂီၢ်န့ၣ်, ကစၢ်ယွၤမ့ၢ်ကိးနၤ, နအဲၣ်ကစၢ်ယွၤ, နရ့လိာ်ကစၢ်ယွၤတၢ်တကၢၢ်သးဘၣ်. ကစၢ်ယွၤမ့ၢ်ကိးနၤ, ကစၢ်ယွၤအိၣ်လၢနပူၤန့ၣ် မၤန့ၢ်နၤတၢ် အၤမ့ၣ်. ယအဲၣ်ဒိးလၢသုကနၢ်, မ့မ့ၢ်ဟီၣ်ခိၣ်န့ၣ် အမၢနမၤန့ၢ်အတၢ်, ဘၣ်သးယံၤန့ၣ် အမၢနမၤဖးလံာ်စီဆှံ, ဘၣ်သးယံၤအတၢ်အလုၢ်အလၢ်သကဲးပဝးန့ၣ်, မၢနဖးလံာ်စီဆှံ, မၢနဒုၣ်တၢ်အီၣ်, မၢနဘါထုကဖၣ်, မၢနမၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ဘၣ်သးယံၤန့ၣ်အတၢ်မၤ, မ့မ့ၢ်ယွၤန့ၣ် မ့ၢ်ဟဲအိၣ်လၢနပူၤန့ၣ် အမၤန့ၢ်အတၢ်, အအိၣ်လၢနပူၤန့ၣ် အမၤဃုာ်တၢ်ဒီးနၤ, အမၤန့ၢ်နၤတၢ် ပီၢ်ပီၢ်ပၤပၤလီၤလၢနဂီၢ်န့ၣ်, နမ့ၢ်ဘၣ်မၤလၢနကစၢ်န့ၣ် တနွံန့ၣ် လီၤမၢ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးလၢသုကသ့ၣ်ညါ ဟီၣ်ခိၣ်အလုၢ်အလၢ်သကဲးပဝးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, အၤမ့ၣ်. အဃိန့ၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအလဲၤတၢ်လၢတဒိကနၣ် ယွၤအပှၤကညီကလုၢ်ဘၣ်, ဒီးမၤဝဲဒၣ်ဒ်ဟီၣ်ခိၣ်အတၢ်ကူၣ်သ့, ဟီၣ်ခိၣ်အလုၢ်အလၢ်, ဟီၣ်ခိၣ်အ nature သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, ဟီၣ်ခိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် တဘၣ်ဃးဒီးဝိညာဉ်ဘၣ်. ပှၤလၢနမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤန့ၣ် နကဘၣ်ကဲထီၣ်နီၢ်သး, နကဘၣ်ကဲထီၣ်ဝဲ spiritual man, တၢ်လၢ spiritual man အဃိန့ၣ် ပကွၢ်ပထံၣ်က့ၤ ပတဲဒိသ့ခီဖျိလၢစီၤအၤဘြၤဟၣ်အမါ အိၣ်ခံဂၤ, ကုၢ်မုၣ်တဂၤ သဘျ့တဂၤ. အဃိန့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိ အမါမၢနီၢ်ဟးထီၣ်ဝဲဒၣ်ကုၢ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် အဟ့ၣ်တၢ်ဒိတၢ်တဲာ်လၢ တၢ်လၢတၢ်ဖံးတၢ်ညၣ် ကုၢ်မုၣ်တၢ်ဖံးတၢ်ညၣ်န့ၣ်. အဃိန့ၣ် နကဘၣ်နီၢ်ဟီဟးထီၣ်လၢ အကဲမါခံဂၤကွၢ်အိၣ်ဒီးအဖိဒီးလီၢ်ကီမၤတဘၣ်ဘၣ်န့ၣ်ဧါ. ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်, အမါဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်လၢနီၢ်ဟးထီၣ်ဒီး ဘၣ်နီၢ်ဟးလီၤ. ဘၣ်နီၢ်ဟးထီၣ်ဝံၤ တၢ်ဖံးတၢ်ညၣ်တဂၤန့ၣ် ဘၣ်ဟးထီၣ်လီၤ. သးကညီၤတသ့ဘၣ်. အၤမ့ၣ်. အဃိန့ၣ် အဝဲန့ၣ်ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲလၢပတၢ်အိၣ်မူအပူၤန့ၣ် ပကမၤကစၢ်ယွၤအတၢ်မၤ, ပကကွၢ်ကစၢ်ယွၤတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်န့ၣ် ပကဘၣ်ထူၣ်ဖျဲးဒီးတၢ်အဲၣ်ကျိၣ်အဲၣ်စ့, ပကဘၣ်ထူၣ်ဖျဲးဒီးဟီၣ်ခိၣ်အလုၢ်အလၢ်သကဲးပဝးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်. ပမ့ၢ်လဲၤဒ် ပှၤကညီအတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤတၢ် အဝဲန့ၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ယွၤထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢအဘၣ်အၢမၤဘူးရံ ထီဘိရံ ယွၤတဲဘၣ်စီၤမိၤၡ့ဟးထီၣ်လၢအပူၤ, လၢပှဲၤဒီးဟီၣ်ခိၣ်တၢ်ကူၣ်သ့ခဲလၢာ်ဒီး လၢပှဲၤဒီးဟီၣ်ခိၣ်တၢ်ကူၣ်သ့ခဲလၢာ်လီၤ. အဃိန့ၣ် လၢဝိညာဉ်ရေးရာ တၢ်လၢနမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤန့ၣ် နကဘၣ်မ့ၢ်ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ် spiritual man လီၤ. နကဘၣ်မ့ၢ်တၢ်ကတၢၢ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. အၤမ့ၣ်. တၢ်လၢ spiritual man တဂၤန့ၣ် ကကဲထီၣ်န့ၣ် နဘၣ်ဒိးန့ၢ်ဘၣ်ကစၢ်ယွၤအသး, ယွၤအသးမ့ၢ်ဟဲလီၤလၢနလိၤဝံၤ, ယွၤအသးမ့ၢ်နုာ်လီၤမၤတၢ်လၢနပူၤန့ၣ် ပှၤတဂၤန့ၣ် ပှၤမၤန့ၢ်ဒၣ်တၢ်, တမ့ၢ်နဘၣ်မၤလၢၤဘၣ်. တမ့ၢ်နဘၣ်မၤလၢၤဘၣ်, ပှၤတဂၤန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးလၢနကသ့ၣ်ညါ, ပှၤတဂၤန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်ယ့ၣ်ၡူးလီၤ. အၤမ့ၣ်. အဃိန့ၣ် ပှၤလၢအထီဒါယွၤပှၤကညီ, ပှၤလၢအအိၣ်ဒီး တဲပှၤကိးဝဲလၢပှၤစီဆှံ ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ အိၣ်ဒီးတၢ်ပာ်ထီၣ်ထီသးလၢယွၤတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဖီခိၣ်အဃိန့ၣ်, ကစၢ်ယွၤထံၣ်ဝဲထဲလဲၣ်, ကစၢ်ယွၤသးဘၣ်အၢ, ကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤမး, ကစၢ်ယွၤတဲလီၤလၢအိၣ်လၢအပူၤတဂ့ၤ, ထီဘိအတၢ်နီတမံၤန့ၣ် ဟးထီၣ်ကွံာ်. အဃိန့ၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢမုၢ်မဆါတနံၤညါ ယအဲၣ်ဒိးတဲ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢပစိၤဆၢကတီၢ်ခဲ, နကလဲၤတၢ်လၢသးစီဆှံဧါ, နကလဲၤတၢ်လၢ ဟီၣ်ခိၣ်အတၢ်လီၢ်တၢ်လၤ, နကလဲၤတၢ်လၢ spiritual man ဧါ, နကကဲထီၣ် spiritual man န့ၣ်. အဃိန့ၣ် အဝဲန့ၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢယွၤသးဘၣ်အၢဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, တုၤဒၣ်လဲာ် ကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤမး ကစၢ်ယွၤတမၢအိၣ်လၢအပူၤဘၣ် နီတစဲးဘၣ်. မၤဘူးအသးဒီးတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ရ့ဝဲ, ဟးထီၣ်ကွံာ်တဲဝဲ. အဃိန့ၣ်, ယဲယထံၣ်လၢမုၢ်မဆါတနံၤညါန့ၣ်, ဒီဒူၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအလၢပှဲၤဒီး, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအလဲၤတၢ်လၢလုၢ်လၢ်, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအတလဲၤတၢ်လၢသးစီဆှံဘၣ်, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢတဒိကနၣ် တအိၣ်ဒီးအနီၢ်သး အခိၣ်နၢ်ဝိညာဉ်ဖးက့ၤဘၣ်, လၢယွၤပှၤကညီတအိၣ်ဘၣ်, ယွၤပှၤကညီအိၣ်ဘၣ်, ဝံအိၣ်ဘၣ်, တ train အီၤဘၣ်, တဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဖှူလၢအဝဲသ့ၣ်ယွၤပှၤကညီအိၣ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ်, ပှၤတဂၤမ့ၢ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်လဲၤလၢဝံအိၣ်န့ၣ် ဝံကထံၣ်အီၤလီၤ. ဒီး prophet ခဲကါလဲၤန့ၣ် ပှၤတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်လဲၤဒီဒူၣ်, နၤကစၢ်ယွၤတကိးနၤတဲဝဲ, ဘၣ်မနုၤနမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤလဲၣ်, လွဲလံ, ပျိလံန့ၣ်. ကစၢ်ယွၤခ့ပှၤတဲတဘျီဃီလီၤ. နၤတမ့ၢ်ကစၢ်ယွၤကိးနၤလၢတၢ်ဖံးတၢ်မၤဘၣ်, နဘၣ်မၤတၢ်မၤဝဲလဲၣ်, ပျိဒီဒူၣ် နကွၢ်ဝဲ. အဃိန့ၣ် ပှၤလၢယွၤကိးသ့ၣ်တဖၣ်မးမး အဝဲတဲဝဲဘျီဒီး ပာ်ထီၣ်စုဒီးဘါထုကဖၣ်န့ၣ် ဝဲဂီၢ်ကဲဝဲ. အဃိန့ၣ် နကဘၣ်စဲဘူး, နကပၢကစၢၢ်ပှၤဂီၢ်မုၢ်လၢထံကီၢ်ကန့ၢ်အဂီၢ် နကလိၣ်ဘၣ်ခိၣ်နၢ်လၢအကဲယွၤပှၤကညီလီၤ. တမ့ၢ်လၢတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါတဖၣ်ဘၣ်, လၢဟီၣ်ခိၣ်ဒၣ်လဲာ်န့ၣ် နလိၣ်ဘၣ်ဝဲ ကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤဒ်သိးစီၤမိၤၡ့တဂၤ, နလိၣ်ဘၣ် လၢကစၢ်ယွၤကတိၤတၢ်ဒီး နကဘၣ်ပၢဆှၢနထံကီၢ်ဒ်လဲၣ်, နကဘၣ်မၤထီၣ်နတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဒ်လဲၣ်, ဒ်ကစၢ်ယွၤဃုထၢထီၣ်စီၤအၤဟရိၣ်အသိးန့ၣ်, နကဘၣ်မ့ၢ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်န့ၣ် ကဘၣ်မ့ၢ်ဒ်ကစၢ်ယွၤဃုထၢထီၣ်ဒ်သိးစီၤအၤဟရိၣ်န့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်မးလီၤ နကျဲကလိၤ. အဃိန့ၣ် gift တၢ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်န့ၣ် gift မ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် တၢ်လၢပမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤန့ၣ် gift မ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် တၢ်ကလီကလီလီၤ. ကစၢ်ယွၤမ့ၢ်မၢလီၤပှၤကညီန့ၣ် ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်ဝဲ gift လီၤ. ဒ်သိးနမၢလီၤပှၤကညီန့ၣ်လဲၣ်, ဒ်သိးနမၢလီၤနပျဲၢ်လဲၤဖဲးဃုာ်န့ၣ် ဟဲအိၣ်ဒီးနၤကဲနပျဲၢ်န့ၣ် ဒ်သိးပအိၣ်လၢပတဝီန့ၣ် ပှၤဟဲမၤတၢ်ဒီးပှၤဒီး ပမၢအီၤဒီး ပဟ့ၣ်လီၤဃဲၤလီၤမး ပမၢလဲၤဖဲးဃုာ်န့ၣ် ပဟ့ၣ်လီၤဃဲၤလီၤ. အဟဲခါန့ၣ်အဃဲၤတပၣ်ဘၣ်, ပဟ့ၣ်လီၤဃဲၤဘျီဒီး ပမၢလဲၤဖဲးပကျ့န့ၢ်အီၤ, အကစၢ်ကျ့ ပကျ့န့ၢ်အီၤ. အဃိန့ၣ် ကွံာ်ဟ့ၣ်လီၤလီၤလဲၤဖဲးဝဲန့ၣ်လီၤန့ၣ်ဧါ. နမၢလီၤပှၤကညီတဂၤဒီး နတဟ့ၣ်လီၤဃဲၤ နကမၢလဲၤကျီတၢ်ယၤလီၤ. နကမၢလဲၤအ့ၣ်လံအမဲ အ့ၣ်ကဒံးအသ့ၣ်ခိၣ်, အဃိန့ၣ် နတဟ့ၣ်လီၤလီၤ, နတဟ့ၣ်လီၤကွၢ်, နတဟ့ၣ်လီၤဃဲၤ, နတဟ့ၣ်လီၤလၢၢ်ကျ့, ဒ်န့ၣ်အသိးယဲလီၤ. အဃိန့ၣ် ကစၢ်ယွၤမ့ၢ်မၢလီၤနၤ ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်နၤ ဆုကျေးဇူး လီၤ, ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်နၤတၢ်ဟ့ၣ်လီၤ. သုမ့ၢ်ခဲအံၤ ဟီၣ်ခိၣ်လုၢ်ဘၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်လံ လၢမုၢ်မဆါတနံၤညါ ဟီၣ်ခိၣ်လုၢ်လၢ်လၢ certificate ယွၤသးတအိၣ်ဘၣ်, တလဲၤဒိးတၢ်ဖှူလၢယွၤပှၤကညီအိၣ်ဘၣ်, လဲၤတဲတပျီၤတၢ်လဲၤလဲၤလီၤ. နကထံၣ်ကစၢ်ယွၤစုမဲာ်လီၢ်ခီၣ်မဲာ်လီၢ်ဧါ, တၢ်ကစၢ်ယွၤမ့ၢ်ဒၣ်သးလီၤ. ကစၢ်ယွၤအသးမ့ၢ်ဟဲလီၤလၢနလိၤန့ၣ် တၢ်ပနီၣ်ဖျါထီၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ကစၢ်ယွၤ, အဃိန့ၣ် လွဲလံတဲနၤ အတလိၤလိာ်သးလၢ အဃိန့ၣ် ဟီၣ် ခိၣ်အလုၢ်အလၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲဒၣ် ပဝဲဒၣ်ပှၤမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤလၢပတနၢ်ပၢၢ်သူၣ်နၢ်ပၢၢ်သးမုၢ်မဆါန့ၣ် ယတၢ်အိၣ်သးမၤသးဒ်အံၤ, အဃိန့ၣ် ယတဲသု, ဘၣ်မနုၤဃိယဘၣ်တဲသုဒ်န့ၣ်, အအံၤတဂီၤညါအံၤ ယထံၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်ဒီးကစၢ်ယွၤ, ဒီးကစၢ်ယွၤလီၣ်ဖျါယၤ, ကစၢ်ယွၤကဃုထၢထီၣ်ဒီး, ကစၢ်ယွၤကဃုထၢထီၣ်ဒီး, ကစၢ်ယွၤကဃုထၢထီၣ်ဒီးပှၤလၢခံတဂၤန့ၣ် ကစၢ်ယွၤဖှူဝဲ, အၤမ့ၣ်, ယကနဲၣ်သုလံ. အဃိန့ၣ် ယဘၣ်တဲလီၤတံၢ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ. အဃိန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲသုနီၤ. အဃိန့ၣ် စီၤယိၤၡူဒၣ်လဲာ် အဝဲ စီၤမိၤၡ့ ကစၢ်ယွၤမၢစီၤယိၤၡူ, ကစၢ်ယွၤမၢစီၤယိၤၡူန့ၣ်နီၤ, ကစၢ်ယွၤမၢစီၤယိၤၡူန့ၣ်, ကစၢ်ယွၤမၢလီၤစီၤမိၤၡ့ဘျီဖှူစီၤယိၤၡူန့ၣ်, အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဒိကနၣ်ဝဲကလုၢ်လီၤ. အဃိန့ၣ် တချုးကစၢ်ယွၤမၢဝဲစီၤမိၤၡ့လၢ အကဖှူစီၤယိၤၡူန့ၣ် ကစၢ်ယွၤတဲဝဲဒၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ်, အဃိန့ၣ် တမ့ၢ်လၢအလဲၤဟံးတၢ်လီၢ်တၢ်လၤဒီးမ့ၢ်ဧါ, ဒီးကမၤယွၤတၢ်မၤလၢစီၤအၤဟရိၣ်မဲာ်ညါန့ၣ်, အဃိန့ၣ် အဝဲဖှူဝဲနီၤ, အဝဲဖှူဝဲ, အဝဲဖှူဝဲန့ၣ် စီၤမိၤၡ့ဖှူစီၤယိၤၡူန့ၣ် ကစၢ်ယွၤမၢအီၤ, ကစၢ်ယွၤမၢအီၤဘျီ အဝဲဖှူဝဲ ကိးထီၣ်ဝဲစီၤယိၤၡူဒီး ကစၢ်ယွၤတဲအီၤ ဟ့ၣ်လီၤနသးလၢစီၤယိၤၡူအအိၣ်တနီၤ, ဟ့ၣ်လီၤနလၤကပီၤလၢစီၤယိၤၡူအအိၣ်တနီၤ. အဃိန့ၣ် နလိၣ်ဘၣ်သးဝဲန့ၣ်လီၤ. နလိၣ်ဘၣ်ယွၤအသးလၢနကကဲဝဲဒၣ်ပှၤဂီၢ်မုၢ်လီၤ. နလိၣ်ဘၣ်ဝဲယွၤအလၤကပီၤ ယွၤအ presence ယွၤအသး လၢတၢ်ဂ့ၢ်အဃိန့ၣ် တမ့ၢ်လၢ အဃိန့ၣ် မုၢ်မဆါနံၤညါအလဲၤလၢ ပြောင်းပြချောင်း လံ ယကွၢ် အဃိန့ၣ် ပလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် ပလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်လၢပကမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤ ပကဘၣ်ကဲထီၣ် spiritual မ့ၢ်အဂီၢ်န့ၣ် ပလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် ကစၢ်ယွၤမ့ၢ်ကိးနၤလၢအတၢ်ဖံးတၢ်မၤန့ၣ် ကစၢ်ယွၤဒ်စီၤမိၤၡ့, ကစၢ်ယွၤတဲဘၣ်အီၤ ဖှူစီၤယိၤၡူန့ၣ် ကစၢ်ယွၤတဲအီၤ ကိးထီၣ်ဖဲန့ၣ် ဖှူဝဲဒၣ်စီၤမိၤၡ့, စီၤယိၤၡူ ပာ်ထီၣ်ဝဲစုလၢအလိၤ, တကးဒံးဘၣ် ကစၢ်ယွၤတဲဘၣ်အီၤ ပာ်ထီၣ်စုလၢအလိၤလီၤ, ဒိးန့ၢ်တၢ်ဖှူဒီးတဲဝဲ လၢနလၤကပီၤအိၣ်ဒီးနၤန့ၣ် ပာ်ထီၣ်ဒ်သိးနလၤကပီၤကကူဂီၤလၢစီၤယိၤၡူအလိၤန့ၣ် အဝဲကစၢ်ယွၤတဲအီၤဒ်န့ၣ် ဒီးယွၤအသးကလီၤလၢအလိၤ, အဃိန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်ဒၣ်ဝဲန့ၣ် ပှၤလၢအဖှူတၢ်တဂၤန့ၣ် ကဘၣ်မ့ၢ်အစံး ယွၤပှၤကညီအစံး ဒ်ယွၤဃုထၢအသိး, ပမ့ၢ်တလဲၤဒ်န့ၣ်ဘၣ်န့ၣ် ပမၤဝဲဒၣ်ဟီၣ်ခိၣ်လုၢ်လၢ် ဟီၣ်ခိၣ်တၢ်ကူၣ်သ့ တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ယူၢ်လီၤကွံာ်ပှၤလၢာ်န့ၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, အၤမ့ၣ်, အအံၤဟီၣ်ခိၣ်လုၢ်လၢ် ဟီၣ်ခိၣ်သကဲာ်ပဝးသ့ၣ်တဖၣ် ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲဒၣ်, ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲဒၣ် ပှၤလၢအတနၢ်ပၢၢ်သူၣ်ပၢၢ်သးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အခဲအံၤယူၢ်လီၤကွံာ်ခဲလၢာ်လံ, ဒိၣ်စိဝဲလၢဟီၣ်ခိၣ်, ဒိၣ်စိဝဲဒၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ် အခဲအံၤမုၢ်တနံၤညါ ပှၤအါမး ပှၤတနၢ်ပၢၢ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ပှၤအါမး ဒီပုၢ်ဝဲၢ် ယအဲၣ်ဒိးလၢပဘၣ်တၢ်လံၣ်ဘၣ် လၢပကဲထီၣ်ပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်ဖိ ပတဘၣ်တၢ်လံၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်, အဃိန့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်လုၢ်လၢ်သကဲးပဝးသ့ၣ်တဖၣ် ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲဒၣ်ဒိၣ်စိဒီး ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲဒၣ် ပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်ဖိ ဟီၣ်ခိၣ်အလုၢ်လၢ် ဟီၣ်ခိၣ်တၢ်ကူၣ်သ့ ဟီၣ်ခိၣ်သကဲးပဝးသ့ၣ်တဖၣ် ယူၢ်လီၤကွံာ်ဝဲဒၣ် ကစၢ်ယွၤအတၢ်ဖံးတၢ်မၤ, အဃိန့ၣ် ယွၤမၢဟးထီၣ်ကွံာ် သုတပာ်ဒီးစီၤမိၤၡ့တဂ့ၤ, သုတပာ်ဒီးစီၤအၤဟရိၣ်, ယွၤမၢဟးထီၣ်ကွံာ်လၢတၢ်ဘၣ်အၢကျါန့ၣ်, သုတပာ်ဃုာ်, သုတကူဂၤအီၤလၢအဝဲသ့ၣ်အိၣ်တဂ့ၤ. အဃိန့ၣ် ကစၢ်ယွၤဒၣ်လဲာ်တကြၢးဘၣ်ဒီး, အဃိန့ၣ် ပဝဲဒၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ပကဘၣ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးခီဖျိလၢ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢယွၤတဘၣ်သး, လဲၤတၢ်ဒ်ဟီၣ်ခိၣ်လုၢ်လၢ်, လဲၤတၢ်ဒ်ဟီၣ်ခိၣ် nature, လဲၤတၢ်ဒ်ဟီၣ်ခိၣ်တၢ်ကူၣ်သ့န့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, နမ့မ့ၢ် spiritual man န့ၣ်, You နဘၣ်ကဘၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် spiritual တၢ်မၤ, ကဘၣ်မ့ၢ် spiritual man, နကဲထီၣ် spiritual man န့ၣ် နကဲထီၣ်သ့ခီဖျိ spiritual man န့ၣ် ခီဖျိနဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဖှူလၢယွၤပှၤကညီအိၣ်, ယွၤကိးနၤလၢအတၢ်မၤအဃိန့ၣ် နကဲထီၣ် spiritual man, နမ့ၢ်ကဲထီၣ် spiritual man န့ၣ် ကစၢ်ယွၤအလၤကပီၤဖျါထီၣ်လီၤ. You are spiritual man or you not spiritual man? If you are spiritual man, you will see God doing something. When you minister, you see sign and wonder. That's spiritual man. When you pray for people, if you are spiritual man, when you pray for people, you will see demon come out. You will see the spiritual. If you had the light in your body, if you had Jesus, when you had Jesus, the light is go through in the darkness, the darkness come out, the demon screaming, the darkness come out. You will see the unique. You are spiritual man or you are flesh. If you are spiritual man, you will see that kind of the spiritual. God will move with you. God will do for you. God will use your body. God will use your body. ကစၢ်ယွၤဟဲအိၣ်လၢနပူၤန့ၣ် ကစၢ်ယွၤမၤဃုာ်ဒီး ကစၢ်ယွၤ ယ့ၣ်ၡူး ကဲဝဲတၢ်ကပီၤတခါ မ့ၢ်အိၣ်လၢနပူၤ ယ့ၣ်ၡူး တၢ်စီဆှံမ့ၢ်အူနကဲ spiritual ဖဲတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဖျါဃုာ်ခဲလၢာ်လီၤ. အဝဲ ပှၤလၢအကွဲးတၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ပှၤလၢကစၢ်ယွၤ calling အကဲဝဲဒၣ်ယ့ၣ်ၡူးဒီဘ့ၣ်ညါန့ၣ် သုသ့ၣ်ညါ အကဲဝဲဒၣ်ယ့ၣ်ၡူးဒီဘ့ၣ်ညါ ယလံာ်စီဆှံမ့ၢ်တဂ့ၤလၢၤဘၣ်. ယလံာ်စီဆှံယၤလၢာ်လံ ယဘၣ်ကျးထီၣ်ဝဲလၢထံးလီၤ. လံာ်စီဆှံယၤလွံၢ်ဘ့ၣ်, လွံၢ်ဘ့ၣ်လံ ဖးလံာ်စီဆှံ အါ, အစှၤန့ၣ် အဃိန့ၣ် if you are spiritual man you will see. အဃိန့ၣ် ပလိၣ်ဘၣ်တၢ်န့ၣ်လီၤ လၢပကမၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤအဃိန့ၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, အၤမ့ၣ်. လၢတနံၤညါအံၤ ယအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်သုတၢ်အါတစှၤ မ်ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤ သုကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲးတက့ၢ်. အၤမ့ၣ်.